Laiza TV re wu yu gam byi na ra, cid no khain tang sa amyu so we. Yao yo hun se na shong, na ciu me mu ce thung na ho re lodon cam re ngo se lo zo jun pho lang no dao lum kyo yang sung gyo lo se ngai. Ai na wu gyo ne lodon cam ma, modo license phi ru me modo yang byu thong se ra lodon, Se Mang Nam Lang jo go me da du no a hu bom za bao mu, den de byu nai yao kho ngai wa lodon e, ge khai ra lodon cam re sung gyo lo se ngai. Myitkyina Shwe Aik wa go me modo license phi ra jo me March 11 ba ne modo go mu yang license phi ra mi ge mi yang byu da yao re modo e thong se bye ra akyo ho ba ra. Shi byao ra yao a yan ji ao me U Htin Nyunt kon ngo se se ngai. Yung a modo license phi ra jo me mao ba za ra akyo wa byu da yao ta ra. Na de anhte nde 24 kyen de 25 na lapran hta GTC sa wa maga de nde KaNyaNa kaw na license hpyi taw ka re nga, dai kaw she nde asak 40 jan re num langai kaw, shi kaw dai kaw license hpyi kaw, la sin ya taw nga, KaNyaNa kaw na wunhtan dai hpe dai wa dai pri dai shut na adawt sat kau ai. Modo go mu ra ao re e li ba za phyai mu bue ru ngai mu U Htin Nyunt a ai jo go me kon shi sun byao ra akyo ho ba ra. Modo go mu ra mi ge mi re ai na ao de ang ra mu kyo yang wo ca ra akyo so mu ho ba ra. Se Mang mo an do di bo Nam Lang jo go awae yin me da du no a hu bom za bao mu mang byu nai yao kho den de ra akyo, jo ru ngai da yao wa kon shi sun byao ra akyo wa byu gi kyo ho ba ra. Se Mang jo go me myam ci ra amyu so phun cam yung chung yung ge khai bue bue thun bom za bao ra akyo, ge bue lo ru we ge khai bue yo byao nga yang re nyab to ra bom cam shon shon ma go yu bye ru mu mang byu cam ai kyo lai mu bom the za bao ra akyo re ho ba yu ra. Ge khai bue bue ra jo go me na mo mang byu gi yang ge khai bue thang byao thun zo zo sho ne do bom nyab to ru cam re kyao chi ru mu du su ge ne ru lo ge gud ra akyo re ho ba ra. Ge khai bue bue ra jo go khao me mang byu gi yang ce zo mu we ge gud khe lo ru we sa yo kyo ho zo ho sho re ma ge ye ra akyo re ho ba ra. Nam Lang me ge khai bue ma bue ru lo shi khe je kho myun thun March 9 ba ne je sho bom za bao ra bya lang shi che kho ngai ra akyo we byu byi yao kon shi sun byao ra akyo lodon me sung gyo do ru ngai. To mang shang lo gedab KIA aso san ta mo aso shi sa nai dab saung jo go U Lang Ba Ao Mang Mung Khong Lai Ga Zub Ja wagan ayin me March 18 ba ne ne sum gog yo go me Myan gedab we KIA ge phun cam ge bue bue ra akyo ho ba ra. Myan gedab KhaLaYa da yo shid se da dab me ge phun cam wagan awae yin akyo wun ge ru mu KIA ge phun cam lang ba ru me ge bue bue ru ngai. March da se ba ne me re Kha Kan Myan gedab kyo ge ci sai yo e zo sho cam dae mun dam to gyo lo ra ge phun cam re Mo Swi Kha e Bang Khong Yang agyo me KIA ge phun cam bom me sam lang ba ru re ho ba ra. Lai lo we March she ba ne me re Mung Khao Myan gedab me Maji Gung kyo ge ga mo lang do lo ra, ge ga mo da yo kho bo ra Myan ge phun cam me KIA ge phun cam Kum Pya Bum me ge bue bue ru mu, ai ra jo go me Myan gedab cam wagan awae yin wun lao ge ru za ma ga KIA ge phun cam na ra jo go kyo jo sho sai do lo ru mu KIA ge phun cam me da za ma thang ge bue bue ru re ho ba ra. Lo myan lo the kyo lodon ho ru che me do no we lodon re teng jo na ra, mi pho mu na la yao yo hun se na shong. Lhaovo ga hte shiga ni hpe shapoi ngut sai. Matut nna Myen ga hte shiga ni hpe bai shapoi sa wa na re.